Ne, çı bızın, o, mıra yəğın sıpon qətə. Sıpon qətə? Əmma zınkəm ələ. Ko sıpon qətə? Çimerdiş qətə? Ay, sıpon qətə niye? Ay, sıpon qətə, ay, sıpon. Kamili peyduka, ko yapışıq peyduka niye? Əmma hiç kərə. Ay, Nəftullah! Ay, Nəftullah! Ay, Nəftullah! Əmma hiç kərə. Ay, Nəftullah! Nəftullah! Yox, bu yalan ha. Çiç bə çiç. Cəmaat bə çəşi yoxmuş. Cəmaatı yox, cəmaatı. Təmiz qız bu. Amma gəl. Çəmə nubə bu yalan hiç. Çəmə nubə bu çıxış mı qabul? Əm çi şıqdı? Yengaç ya. Yengaç. Ə, tı çoğ olasın. Cəmaat pul ıştə, bilet ıştə, yox buydu. Başla. Adamlar çıxış mı qabul? Cəmaat baxın. Tı ki vardəş bekardə? Ki mıni bəxtı vardəş bekardə? Atay çıkınaş. Hacı, tu mı çolmuş? Tı i kəlmə. Əmə ıvrə oməmon. Oməmon. Isə çəmə kı cu beləş, tı əməni zındəniş. Çu işədəş? Boçi zındənim, əm da Məhəmməd kimi konuşur. Dışmən nənon açıq işkarların. Əmma bu tı biletım olsa. Sağ ol. Sağ ol. Bəle. Tı qutkədə ğarz istiyorsun, ğarzi tumne. Qane, acəmi qardaş. Tumne. Çiçe? Isə uvaş beşaş. Bəle. Şuneşi. Sadəcə sohbətım karde. Nənon izahat bəşım xoşuma dəli, ısə biletım sədə Buranovski nənon bəşın. O, çiçe, ha? Yevrovijn bəşe, bə Azərbaycanədə Buranovski nənon. Bəle. Bəle, bəle, de nənon bəşe. Babuşkon. Babuşkon, ha. Ha tı tarsdəniş, ay deduşka nese? Tıni bazın bınine. Deduşkon, ha. Bəle. Səfə nedə? Ay, heç, əvon deduşkaşon, babiş, əvon deduşkon, əvon mardə bən. Niştə, əvon heç qıləşon ni deduşka. Ni, ni. Ha. Tı urusi zındəniş? Urusi boçi zındənim? Zındəniş, quştə. Başı çayı, kim bəbi şağıni? Ha? Çiç bəkaş, çiç bəkaş? Başı palaliyon. Basimi palaliyon. Ki cəvob adı? Ha? Ya bu işte, kim te urusi zındənim? Tı. Zındəş. Zındəş. Az urusi qəp şəsə tı. Ya urusi ve çok zındəm. Kəsə zındəş. Bəle, urusi zındəm. Tı Urusiyətədə bıəş. Tı urusi çok zındəş. Daha sual da bəy. Bıdə, əleykum səlam. Bıdə se qılə sual bıdə. Zındəş, ha, urusi? Bıdə. Əmə bəmı sual doydə, mıni de ki. Kon? Çiçiki. Cavit. Bə keçə çiç votdən? Ha, ha. Keçə? Bə keçə. Kon keçə? Ha. Kon keçə votışte? Keçə ne, keçə ni? Noşkə donjone. Bə urusi. Keçə, keçə. Keçə dı cure. Şımə konco, qılə tırşinə aş hardə keçə, qılə şinə çay hardə keçə. Bəle. Bəle. Bə tırşinə aş hardə keçə çiç votdən? Tırşinə aşni keçə. Jəğo votdənin, bıçədə. Ay, jəğo votdənin. Ha, bə çi de votdən. Bəməqə, bəs, bə ə qılə keçə çiç votdən? Şinə çayni keçə. Dilin, dilin, dilin. Hələ bəmı de qılə. Bəle, əmə ıştə hiç zındənin. Şə, əmə, bəle, bu. Bəzneş vote. Bə vəzəxi çiç votdən? Aha! Ayb ni? Bıvotəni? Aybe, aybe. Aybe, vəzəx pəxə ya. Duz ki. Uç aybe ki. Birdən şeləşdə ru, vindi qılə, duz, ru kanı qılə vəzəx. Kon vəzəx? Vəzəx veye, vəzəx veye. Kon vəzəx tı votışte? Vəzəx veye, bə kon vəzəx. Ana vəzəx si? Şımə sorton bi. Bə koftonə vəzəx çiç votdən? Koftonə vəzəx. Kofto, kijə hardə vəzəx, qılə kijə hardə, kolu ki kijə. Ha, çəvədə. Ha, kijə hardə vəzəx. Keynəku vəzəx kijə hardə? Mı ıştən vindəme. Vallah, canım baş, başıma can votdəm. Bəy votdən жаба. Ha? Aybe ya, tı bana qılə siqaret, bir şey olmadı. Kuçi ya? Kuçi? Жаба bə urusi domujone. Məsələn, orada da ki, жаба, жаба. Aybe. Bə çiç votdən, bə çiç votdən? Bəle. Ədə, bə mıni avara məkən, avara məkən. İlə sual doydəm. Buyur. Bəy cəvob nıdoy? Mandə çan. Bəle, bə mandə. Tı bıvot. Bə şındə çiç votdən? Aha. Şındə? Bəle, şındə. Şındə. Bəle, buyur. Bəle, bəle, peşe lozime. Kon şındə? Kon şındə? Şındə. Şındə, yəni, peşedən, ne? Şındə. Şındə i curə bedəni, kon şındə? Qıləy heste bə bon peşedən, sırkənə bodomconi vardən, çəğın hardedən. Qıləy heste bə ambuə do peşedən, ambu çındən. Simnə ambu, şələm ambu, ambu e çındən. Çəvonədə kon qılə, kon qılə votışte? Bə bon peşə şındə çiç votdən? Вот это, əğlonku xəbəsə. Əğlonku, əğıl rost, bə xəbəsə məni. Bə bon peşə Petroşenko, yəni Petridaş. Şəğoni, yəni. Heç kəsin bə lağm nıni. Heç şəğo şeni. Maşi mıni nıni məkə. Bətı votə bə mıni yo, çəmə nənon ən çokə nənone. Ha. Şey, doğru da. Yox. Həni ni, nibəşım dəvon. Maşi. Nibəşım. Olmaz, his kərəm ki, duz bedə. Ha, duz bedə. Duz bedə. Bə romə dəşkə dəqədə. Bəmı şey, bəmı, mıni avara məkən, aşmə yaldı, aşmə yaldı. Başla, başla. Əsətin başla. Bəsə dənə. İlə bımı qılə dəp bıjən. Açar. Qılə dəp bıjən. Mı heç bəsə dəşdənim, əmu kinə mıni bəsə dənə. Buyurun. Şımə kinə, ha, kinə mıni bəsə dənə. Şımə bir də, ha. İlə bımı. Əşə o da var. Əqər mıni çəşnə koş, cəli bəşıştı, parseku dəlbətə ki, Nəftullaştı. Bax, bax, bax. Dıqqəsən ivrədə, o bəqərdemon nəmə, nə bəqəniyə. Heç bəmə, rejnə dubinka. Kul bavardemon, xarzon bə domon. Əməni əcəlin xərəz diyəğon. Kul bavardemon, xarzon bə domon. Əməni əcəlin xərəz diyəğon. La, la, la. Kaviyə pulun hırd bəkəmon, əmə bıştə fırd bəkəmon. Dıqlə Jiquli. Dıqlə Jiquli. Jiquli həni ləğv be. Moskvadə şunə xəbə bığande, həni bə çəmə Azərbaycan Jiqulişon dəvasə, həni nibəğande. İyən velosiped bəromon. Bə ne velosiped çiye? Kaviyə pulun hırd bəkəmon, əmə bıştə fırd bəkəmon, dıqlə Mersedes bəçəmon, Moskvada qırd bəkəmon. La, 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 la.